Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Dingiral Jamma Bela, hetto bela. Jamma Bela wonaa lacci saami sof ngela. Ɗum noon en ngartii haa hannde e jokkude nguurndam Samba Diallo, walla mbiyen Samba Maymuna. Bayal Dia salmini damal galle: "Jam kiirɗon?" "Hiire jam," e daande wootere galle fof salmini. "Ɗum ko Amadou?" Yummum Samba naamndi. "Dia, no mbaɗɗa? Jam hiir toon. Ɓennu, Samba nani yeeso." Bayal fayi to sehil mum. Nde o faandino, Samba ummi dari, ɓe kawri, ɓe ngoni e salmondirde. "Ɗum ko fuuranke o ne?" Samba fuɗɗi tooñde mo. "Aha, oui, fuuranke de kam. Tawde jooni mi yejjiti boom hay no junngo avion wayatno." Bayal heɓɓi wi: "Alors, no Afrique Central naaɓe mbaɗi?" Samba wi: "Eɓe jam, eɓe calmin ma. Min cikkanno oɗo sahaa jooni tawanno ka arti ko ɓooyi, giƴam. Anndi haɗa tiiɗi wonki de. Haa jooni aɗa dilla e leydi he. No madame waɗi?" "Bien sûr, ko haɗata. Mi wiino on tan, min mi nokki ummordam hankadi e ladde nde. Madame nani e jam." Bayal Dia arti hannde ma won duuɓi 2. O woni hakkunde Afrique ma won duuɓi 14. O felliti ko artude, o jooɗo, o eto liggaade e leydi ndi ko faati e njeeygu. Alaa fof ko o nanaani e kulhuli, kono o felliti. Haalooɓe Pulaar noon mbi: "Pellitɗo o aanaani." Nde o arti nde, o resi, kono dewgal ɗeɓaani wonde, sibu koreeji makko mbi tan ko alay sago o waɗa no Samba waɗno ni e dewgal mum. O sali haa woniri noon. Caɗeele Bayal puɗɗi ko gila nde o arti, omo ummi Ndakaaru, omo joli e oto mawɗo, omo welni walis gooto e sac gooto tokooso. Gila ndeen, yumma makko e banndiraaɓe makko rewɓe ɗiɗo puɗɗi haalande mo ko nanata, ko faamata. Gila ndeen, nanallaaji puɗɗi saaktaade baŋ yo baŋ. Ɓe mbi hay mbuuɗu o addaani, ɓe mbi mataw ko o baɗaaɗo refoulé, kaalis makko heɓtaa haa laaɓi. Heddiiɓe ɓe mbi kanko ko fijirde tan o wonirno hakkunde Afrique. So wonaano ɗum, holno o wallirta Samba, on arta waɗa ko waɗi ko e heewde faayiida, kanko ronka hay luwde minicar? Ɗum ɗo waawataa newaade e amnaade. Yummum Bayal deeyi Bayal, banndiraaɓe makko ɗiɗo rewɓe ɓe ndeeyi mo. Kamɓe fof ɓe mbi ko wonde ko mo waɗa tan no ɗaniyankooɓe ɓe fof no mbaɗata ni, walla o haalana ɓe ko artidi. Bayal jaabii ɓe ko kañum de jogoraani waɗde ko waawa, te so ɗum yawti ko gartuɗo haa laaɓi, o wontaa ruttaade. Hay gooto feccaani sikke wonde Bayal artidaani, maanaam o wonaa duttotooɗo ladde. Alaa, ɗum ɗo kay waawataa wonde. Ko jooni noon o tokkiri ngal dow. Yimɓe fof ina ɗanno, Bayal kañum ina arta. Alaa fof ko ɓe keddani mo, alaa fof ko ɓe mbiyaani mo. Kono Bayal ina deƴƴi, omo wayno mo meeɗaa ɗannaade ni. Hay huunde waylaaki e galle maɓɓe wata o. Ɗo yimɓe ngaranno ina calmina, ina ƴeewtinoo, haa ɓooyi ɓe natti yarde. Bayal resi ko aldaa e caɗeele, ko aldaa e gurdu gurdu keewɗo. O mahi huɓeere makko terrasse moƴƴere. Caggal ɗum o yehi Dakar, o soodi toon galle moƴƴo. O waɗi e galle o magasin quincaillerie, ko heen o woni kanko e mbaadiiko gooto. Joyi jo fof o ara Kasar, o wona ɗoon ma won balɗe, tawa hay gooto tinaani. Ko noon ne o hoota tawi hay gooto tinaani. Ko hono no hanki mum ni Bayal naati Kasar. O nani Samba arti, o ari salminde mo. "Aan kam jooni ko e avionŋaaji tan koɗɗa. Hannde aɗana Thaïlande, janngo aɗana Amérique, ɓaawo janngo aɗana Farayse." Bayal haaldi e sehil mum Samba. Samba heɓɓiti wi: "Annda ɗum boom. Wonde voyage, giƴam, ko weli ko. Mi waɗi Bangkok ma won semaine. Alaa ko wuro ngo nendi e welde." O yeccitii, o tawi Binta Jallo ina woɗɗi ɓe, ina hebla hiraande. O jokki heen kanko Samba, "Cukalon ndewon tokoson, ko mbiɗi yiɗi o tan, mi yiɗaa o." Bayal heɓɓiti wi, "Jam. Aɗa heddi e ɗum haa jooni?" Samba wi, "In giƴam, ko seerndi gawlo e woyyo?" Bayal wi, "Maayde." Samba wi, "Gasi." Bayal heɓɓiti wi, "Kono reeno, mi safti wiide mo ya reeno. Il faut faire très attention, mon cher ami." Samba heɓɓiti wi, "He, ko Allah reenata." Binta addi hiraande, Samba e sehil mum paari e ngoɗka. Ɓe kirtiima, Binta defani ɓe ataay. Bayal woni ɗoon haa hedde waktu 11. O wi omo no joftoyo. Samba ummi, ɓe njehi haa damal galle. Ɓe darti kadi, ɓe ngoni e yewtude ko ɓe ndonkuno haalde nder galle fof. Ɓe kaala ka tan, eɓe mbatta ka. Haala maɓɓe juuti. Ɓe ngirti bayraaɗi. Gonal maɓɓe hakkunde Afrik. Gonal sehil maɓɓe Alasan Ñaŋ, mo ngannduɗaa taƴiima Kasarnaaɓe fof. Hay gooto e maɓɓe yiyataa mo. Hay gooto e maɓɓe nanataa mo. On wonti tan ko guurɗo baasaaɗo. Haala maɓɓe ina reɓa haa yetti Ceerno Fuuta. On ɓayruɗo galle mum hannde ma won hitaande feccere. Ko on meeɗaani waɗde ko. Ceerno Fuuta heewno wonde ladde tan ko lebbi o arta, o adda kaalis haa heewa. Ngam kala ɗo tawi Kasarnaaɓe ɓeen moƴƴana makko no feewi. Kono ngol ɗo laawol o leeli no feewi. Won ɗo waɗi ajaande, mataw o faji ko haɗum suuyi. Ceerno Fuuta ummiima Ndakaaru, jippoyiima Côte d'Ivoire. O woni Abidjan balɗe 7, Kasarnaaɓe wonɓe Yamoussoukro nelani mo. Ɓe moƴƴi e makko no feewi, o woni toon fodde jonte 3, o yawti, o fayi Yaoundé to Cameroun. Ndeen o yettiima, o jippi ko Kasarnaajo gooto keewɗo kaalis, on ko julo mawɗo, ganndaaɗo e Yaoundé. O wiyetee ko Ibrahima Bousso. Omo jogii rewɓe ɗiɗo, kamɓe ɗiɗi fof ko ɓe Kasarnaaɓe. O totti Ceerno Fuuta suudu, wiyi ɗum galle ko galle mum. Yo won ɗoon haa nde o yiɗi yawtude fof. Ceerno jooɗi, heɓi suudu, woni wirdude, juulde, waajaade kañum e dabaade. Watti subaka fof, lembel Ibrahima naata suudu Ceerno Fuuta, fitta ndu haa ndu laaɓa cer, o waɗa heen cuuraay haa ndu uura. Ibrahima kañum subaka fof dawat gila waktu jeetaɓu subaka. O arta haa so wonaa hono on waktu kihiiɗe. Nde wonnoo njeeygu makko ina marsi no feewi, Ibrahima Bousso waawataa ñaltude. O alaa aset, o alaa alet. Ko Ceerno Fuuta tan e rewɓe e suhaaɓe keddotoo e galle ñande fof. Subaka fof ko lembel o tan fittanta Ceerno Fuuta suudu mum, uranta ɗum, caggal ɗum nde o fuɗɗo faarude e golle makko so tawii ko kanko yonta. Nde ɓooynoo, lembel watti ɓooyde suudu Ceerno Fuuta. Kala nde o fitti, o yalti, o addi feere cuuraay, o naati suudu Ceerno Fuuta, o wonat toon ma won hojomaaji 40, heen sahaaji ina ɓura. Adan o ɗaccatnoo ko haa jeewo yaha jeere, so tawii ko oon yonta. Jooni o natti fadde haa oon yaha jeere. Ñande fof ko pittanɗo Ceerno Fuuta, ñande fof ko uranɗo ɗum, ñande fof ko gonɗo toon haa o tampa, o yalta, o faata e haajuuji makko. Jeewo sikkitiima feere lembel ko ɓooyi, kono suusaa gorko makko. Nde wonnoo jeewo fuɗɗiima mawnude e ɓesnude, ngati duuɓi makko 40 pawi. Te lembel ko cukalel keccel, jaaroowel hedde duuɓi 24. Ibrahima Bousso wonana tan ko lembel ngel. Kala nde rewɓe ɓe mbaddi, jeewo so tooñii walla ko tooñaaɗo, o wonataa tan e jam e ɗeen balɗe. Ibrahima Bousso dukat e dow jeewo haa wiya ina seera ɗum. Jeewo inan tan meero lembel. Omo gooŋɗini wonde so oon nanngidaama e Ceerno Fuuta, so oon seeraaka kam, ma o dañ jam makko e jam Ibrahima fof. Jeewo waɗi kulol e cuusol haa haalani gorko mum. Gorko wiyi ina warda mo junngo mum, sabu gorko feccaani sikke wonde oɗo waliyu kulɗo Allah, taanum waliyu kulɗo Allah ina waɗa ɗeɗo golle bonɗe, kantorinɗe haa teŋti noon o waɗa ɗum njaatigi mum. Jamma gooto eɓe leli haa feccere jamma tan, jeewo wiyi gorko mum, "Sa warannoomi, sa ɗaccannoomi fof kam, ngannda debbo ma ina leldo e ceerno ma, subaka fof mo Allah addi." Ibrahima Bousso anndi wonde no jeewo wayi hulde mo ni, ñiiɓa haa e ɗum ɗo tawa woodaani walla yenanaaka. O felliti ƴeewtaade hakkunde debbo makko e ceerno makko. Subaka gooto Ibrahima Bousso dawi no heewno waɗde ñande fof. Tawi no hanki jamma mum ni, ko to jeewo to o yontano. O haaldi e jeewo o, kala nde lembel naanni feere cuuraay suudu Ceerno Fuuta ɓooyi toon, yo on taw mo nokku nanngam. Lembel waɗi no waɗatno, o naati suudu Ceerno Fuuta, omo wondi e feere cuuray, o ɓooyi toon. Kono hojom, jeewo yaltiri seesa, noddoyi joom galle mum. Ibrahima Bousso yetti, naati galle ko aldaa e dille. Jeewo joofii mo suudu Ceerno Fuuta. On uddaani hay suudu mum. Ibrahima yaɓɓi koyɗe, yaari jam jam haa dari e damal suudu. O dari, o yuŋŋini, nde ɓooyno o huñiri ɗum. Ko o yii ko, o waawaa sifanaade ɗum hay gooto. Ko noon tan o ɗacciri rideau, o faari suudu makko heeriindu, o addoyi wolwere, hono fetel tokosel, jeewo nanki e makko, o woni bikkiraade. Ɗoon tan Lembel wii coret, faari suudu mum, toƴƴi daande, woni e woyde, "Feeram bonii, mi weeɓii, feeram bonii, mi mbooraama." Ceerno Fuuta kañum to bannge mum, ummii uddi damal suudu mum sohi, heɓi toon jooɗii. Gulaali kewti galle. Ibrahima ina hoddunoo ɗoon e Fuutankooɓe, ɓeen fof toɓi njoori. Ɓe ngoni e naamndaade ko ɗum woni ko, ko jam. Eɓe naamndoo Ibrahima Bousso jaabotaako ɓe, jeewo jaabotaako ɓe. Lembel ina heɓi suudu mum, ina woya, ina wulla, ina wiya feere mum bonii. Ceerno Fuuta ina soki hoore mum nder suudu mum. Ibrahima bikkitiima e juuɗe jeewo mum, ɓoccitiima, o naati suudu makko, o yaltini fetel, o ari, o dari e damal suudu Ceerno Fuuta. Jeewo heedi hakkunde makko e damal suudu Ceerno Fuuta. Omo hucciti e joom galle makko, omo holli damal caggal, omo nanki e joom galle makko haa tiiɗi, omo wiya, "Hoto on waɗ bone, hoto on war hoore." "Yaltu, hannde mi waɗ ma, hannde mi waɗa e ma kure, hannde mi fellu ma, haa mi fella leydi. Aan kuɗaaɗo ɓii kuɗaaɗo, yaltu." Ibrahima woni e wullude, ina wakkitoo wutte. Ceerno Fuuta woni e wullude nder suudu mum, ellee mo jinne melti hello. Jeewo ina futtini joom galle mum gite, ina fawi e mum junngo. Nde ɓooynoo, Ibrahima Bousso artiri hakkille mum, o anndi tigi wonde ko debbo makko tooñi mo. O wiya, "Ceerno Fuuta, yaltu galle makko ko ɓuri yaawde e yaacaade." Ibrahima Bousso dawi jeere, tawdi e mette mum. Ceerno Fuuta etaama, inndaama yo yaltu suudu, jaɓaani. O wiyi tan ko Ibrahima fellan mo. Yimɓe ɓe mbii mo wonde Ibrahima dawi, kono gooŋɗinaani. Ceerno Fuuta woni kañum tan gooto nder suudu mum, ina siñña. Ina wiya e ɓernde mum, "Ɗeeɗoo bone kam, hoto ɗe njogori haaɗande mi. So mi fellaaka tan kam, ma mi male." Ceerno Fuuta woni e nder suudu ndu, wonnoo ko gila waktu jeenaɓiijo e feccere. Wonnoo ko gila waktu jeenaɓiijo e feccere haa feccere ñalawma. Sinno wonaano Lembel o yanti heen, o udditaano. "He, aan uddit waay," Lembel yamiri Ceerno Fuuta. "Ibrahima, hoto Ibrahima woni?" Ceerno naamndi, ina siñña, ina gergerta. "Uddit tan," Lembel yamiri kadi Ceerno Fuuta wondude e fiyde goɓɓal mawngal damal ngal. "Uddit mbiimi, Ibrahima yehi haaju mum." Ceerno Fuuta udditi damal, yalti. Ɗo woni fof omo weddoo gite. Ko ñande heen Ceerno Fuuta yalti wuro ngo. O waɗi feere, o yehi Kata Mandara. Nde o ari toon, o woni ɗoon jonte tati. Ndeen o nani won e Kasarnaaɓe ummiiɓe Cameroun ina ngari ɗoon. Ceerno Fuuta waɗi feere, heñi, yawti fayi France. Ko ɓeen arɓe ummoriiɓe Cameroun kaalani Kasarnaaɓe wonnooɓe ɗoon ajaande Ceerno Fuuta to Yaawunnde. Samba heɓɓi heewi, mi meeɗaani sikkude wonde Ceerno Fuuta ina waawi waɗde hono ɗeeɗoo golle bonɗe. Samba Maymuna haaldi e sehil mum Bayal Dia, caggal nde oon jaŋtinii mo hono ajaande Ceerno Fuuta to Yaawunnde. Samba heɓɓi heewi, giƴam ko Ceerno Fuuta jaasi, ko woni bet? Samba yenni Ceerno mumen. Bayal heɓɓi heewi mo wiyi, non, aan Ceerno ko neɗɗo tan no yimɓe fof nii. Des fois Ceerno ina fergiroo. Bayal hujjinani Ceerno Fuuta. Min cikkannoomi ko Ceernaaɓe ɓe ina ceerti yimɓe ɓe, n'est-ce pas? Samba naamnditini. Non, non, aɗa ƴeewi seyɗaane, mon frère. Seyɗaane ina heewi doole no feewi. Seyɗaane waawi Ceerno, waawi human binne. Noon Bayal jaabii mo. Kamɓe ɗiɗo fof ɓe njali, ɓe piyondiri kelle. Jamma o fuɗɗiima jenngude, ɓe mbaynondiri, ɓe mbiidi mbaalen jam, ɓe leloyi. E ɓuuɓri huɓeere yummum Samba, hakkunde tiisubaar e takkusaan, Samba Maymuna ina jooɗii e chaise, ina jiimti yummum e bammum. O wii ɓe, njiɗnoomi ko yewtidde mon, kañum e habrude on ko addunoomi. Samba haaldi e jinnaaɓe mum, kañum e Ceerno Aboubacry, jooɗiiɗo sara maɓɓe, ina jogii kurus, ko aldaa e wirdude. Caggal woni balɗe 3 nde o arti, kanko Samba. O wii, njiɗmi hikka ko aan neene e baaba kajjoyon. Eey, tabaarakalla, tabaarakalla. Bammum Samba yetti Allah wondude e weltaare mawnde. Ɗum kay alaa ko ɓuri ɗum moƴƴude. Ceerno haali heen. Nawde jinnaaɓe mum hajju. Cuuriyaade ɓurɗo e winndere, wanngoyaade ɓurngu e cuuɗi. A waɗataa ko ɓuri ɗum moƴƴude, Abdullahi. Machallah, machallah. Yummum Samba koko welti, haa o waawaa haalde, haa o muuga. Ɗum ɗo kadi ma rokku Samba makko innde. Alaa fof ɗanniyanke meeɗɗo nawde jinnaaɓe mum ɗiɗo laawol gootol hajju. Ko gooto gooto tan ɓe nawrata jinnaaɓe maɓɓe. Kono laawol gootol ko ɗo ɓiyi ko ɗo fuɗɗoto. Kono noon weltaare makko ina ŋakki, sabu Samba suwaa haalande mo ko laaɓi, ko faati e lemmbel ngel o ƴamannoo mo gila ina yaara e duuɓi 13 ngel. Ngel woni jooni mboomiri mawndi, ngati duuɓi 4 pawtiima e maggel. O heɓɓi o wii alaa koy. Min, so a resanaani mi ngel tan, mi yiɗaa hay yahde hajju. Yummum Samba hulɓini Samba. Caggal nde ɓe ceerti e batuyel maɓɓe, yummum Samba noddi ɓiyum nder suudu mum. On ari tawi mo, omo jooɗii e dow leeso mum. O dari, o tiimti yummakko. On yamiri mo yo jooɗo. O jooɗii, o heɓɓi, o wii, min mi hajjoytaa, so a haalanaani mi ko laaɓi. Yummum Samba firliti konngol mum kulɓingol Samba, o faati ko haalnoo ko. Samba heɓɓi wii, he, he, mate wonaa ko min jaɓanno ma. Haa hannde mboɗo heddi heen, neene. Alaa, mboɗo heddi heen tan kay yonaani. Njiɗmi ko kaalanaami ko laaɓi. Ko adii nde min njahara Ndakaaru pinngoyaade, alay sago njettinaa ƴamal. Kala ko foti waɗeede heen, waɗee gila jooni. Mi jaɓi, Samba fawtaani heen daande. Ƴamal yettinaama, waɗiraama no yummum Samba yiɗiri ni. Ɓe kawri wonde yo cuddungu waɗe caggal nde jinnaaɓe Samba ngarti hajju. Yaaji e Kasar e ko sawndi ɗum wonde Samba Maymuna ko cuddoowo kadi. Yimɓe heewɓe keblaniima ɗum kadi. Nanaama kadi wonde Samba addi kaalis ko ɓuri ko adduno e laawol mum gadanol. Gila jooni kanko ne o fuɗɗiima rokkude. Yimɓe ɓe puɗɗiima ñoode. Aɓe mbiya yaa taw jawdi makko ardaani. Samba yaawi heewde ceede no feewi. Kala ɗo Binta Jallo yehi o wona e yaneede, o wona e gaajireede nguu ɗo cuddungu ngu suwaa taw o yettaade. Eɓe mbiya mo, aan min nani ka jogorɗo dañde miñiraagel. Aha, ina woodi. Ko ɗum tan wonanno jaabowol makko, o ɓeydataano heen hay batte. Hay sinno naamndiiɗo haalirno ko yiɗde uurnaade hunuko makko, Binta kañum jaɓataano woɗɗoyde e haala mum, ngam omo anndi no Kasarnaaɓe mbayi. Ɓe ndonkat ko ɓe ñaami, kono ko ɓe kaali muk ɓe ndonkataa. Ko ɗum ɗo kay, kono ɗum ɗo kay bettaani mo. Omo anndi so Samba resaani nayo, tato ɓe kam resan ɗumen haa teeŋti noon e darnde nde yummum Samba dari nde. Samba waawataa so wonaa resde goɗɗo. Kanko Binta Jallo omo anndi so Samba resaani nayo, tato kam resat ɗumen haa teeŋti noon e darnde nde yummum Samba dari heen. Samba waawataa so wonaa resde goɗɗo, tawa ko to bannge yummum. O jabri Allah. Nawliigu wonaa ɗo makko ɗo fuɗɗi, te wonaa ɗo makko ɗo kadi wortoro. Nawliigu jooni noon koko kewi haa teeŋti noon e ɗanniyankooɓe. Kala e maɓɓe mo nawliraani, teskete ko ellee mo suwaa taw resde. Neɗɗo nawlira wona e ladde fodde duuɓi 5 haa 6. So artii, wondataa e rewɓe makko so wonaa lebbon ɗiɗon walla taton so heewi. So goonga noon, won e rewɓe Kasarnaaɓe ina mbaawi muñde no feewi, haa teeŋti noon waaɓe no Binta Jallo ni. Ina goongɗinaa wonde waɗi rewɓe Kasarnaaɓe waawde muñde koko ɓe kaddinaa ko. Rewɓe kawri wonde ngol ɗo kaddingol rewɓe ustii no feewi tooke rewɓe to bannge lelnde. Sinno wonaano ɗum, holno debbo jooɗortoo fodde duuɓi 6 walla heen sahaaji ko ɓuri ɗum, tawa tuuyo gorko meeɗaa arde e mum, walla tuuyee gorko waawa ɗum muñde? Kono ɗum ɗo fof e waade noon, won e rewɓe ɓe ngannduɗaa kaddugol mumen haɗaani ɗumen fijde so ɓe njehii haa ɓe natti waawde muñde. Wiyaama ɓeeɗo tawata ko kaddingol mumen feewaani, ko taƴaa ko tekkaani, won ko heddii heen ko ina tampina joomum. Ngol ɗo kaddugol wonaa tan wallitii rewɓe kasarnaaɓe e muñal, kono kadi luttinii worɓe maɓɓe heewɓe ladde. Rewɓe ɓe ina nganndi ganndal gowri wonde kamɓe, worɓe maɓɓe mbaawaa jooɗaade fodde kamɓe ko ɓe njooɗotoo ko taw pijaani. Woni worɓe maɓɓe ko ɗoon ndewata lutta haa dewle mumen ngitte. Ɗum ɗo fof ina jeyaa heen woowde rewɓe janininkooɓe ɓe kaddaani. Worɓe maɓɓe ɓe ina keewi wiyde, so neɗɗo woowi debbo mo haddaaki, o wonta yiɗde lelodaade e debbo kaddiiɗo, sabu oɗo cakkitiiɗo, umminde ɗum weeɓaani no feewi. Ko ɗum ɗo waɗi Sammba Maymuna safti wullitaade e wiyde rewɓe men ɓe ina njooɗi kono ko kaddingol ngol tan bonni ɓe. Ko ɗum addani Sammba woowde rewɓe ɓe kaddaaki ɓe no feewi. Wayrude mo joom suudu makko alaa ko ustata e makko hay batte. Ina famɗi nde o jooɗi haa o yeewni mo. So woni kata mandara walla o yehi voyage, foti ko to fof foti e makko. Debbo mo haddaaki alaa ko jaranaani Sammba. To kata mandar to, ina wayno ko desɗo ni, rewɓe ko naattan yalta, te o haaɗataa e gooto, kanko Sammba Jallo. Jinnaaɓe Sammba ngarti hajju hannde ma won balɗe tati. Ina wayno kasarnaaɓe fof ñallata ko galle maɓɓe ɗeɗo balɗe. Ngaari e ndammiri tati mbaraama, mbottaaji kiraaɗi caɗaama e hoɓɓe fodde balɗe tati ellee yange. Alaa fof ɗo koreeji makko keddi, wonnooɓe e gure saraaji e mawɗe fof ngari. Ɓe ngarini ndiyam biiri jam jam, e kaaliyon, tamorooje e cuuraay Makka. Heddi ɓe kufanoyon, kuruson e ko nanndi heen. Ɗum ɗo fof ko ngam barkinoraade ko ummii e nokku ɓurɗo e nokkuuji, wuro adiingo e gure, wuro ɓurnaaɗo e winndere. Sammbam, min nduwani maama de. Nde ɓe njetti, ɓe naati galle, ɓe njaɓɓaa, yimɓe taarii ɓe baŋ yo baŋ. Ko ɗum ɗo fof adii e hunuko yummum Sammba, caggal nde o gayni salmondireede. Yo Allah waɗ e ma barke, waɗa e ko paggiɗaa. Yaa dañanne mo ko waɗan maa ni. Ma o dañ so Allah jaɓi. Gorko gooto ina wonnoo ɗoon jaabii. Sammba kañum ina ƴuri hoore, ina jooɗii hakkunde yummum e bammum. Omo darni koppi, omo ɓorni sabondoor mbasan mo haako ñebbe. Kanko, jinnaaɓe makko, Ceerno Abubakir e yimɓe heewɓe arnooɓe salminde ɓe, ina njooɗi e les ɓuuɓri yummum huɓeere Sammba e bammum. Ɓee ɗoo ɗiɗo, gooto heen fof ina waɗi piilungal makkanaaɓe. Yummum Sammba kañum ina ɓoorni ko ranwi tal, alaa ko ɓowli e makko so wonaa caggal juuɗe makko walla yeeso makko. So ɗum alaa, ko dorlol ɓalewol kurum ngol o fawi e kaaliyel daniyel tal. Bammum Sammba to bannge mum ina ɓoorni bolok mbasen baka. Omo fawi heen wutte jallaaba makkiyu ɓaleejo kurum tedduɗo tekkuɗo. Kanko fof omo saɓɓi ko warñeende. Omo fawi heen kufune hoore. Omo taarni ka dorlol ngol ngannduɗaa ceɓe mum ɗiɗi ina mbelti caggal, ina pawi e hojundu makko. Yimɓe ina taarii ɓe banngeeji fof, iskay ina nanee baŋ yo baŋ. Gorko gooto ina jogii taafiye, ina wifa ɓe. Wiyaama kala ko neɗɗo waɗani gartuɗo hajju baraaji mum. Kala ko neɗɗo waɗani gartuɗo hajju, baraaji mum so mbinndaama e defte, mbabba waawaa ɗum rimdude sibu teddude. Ko ɗum waɗi gooto fof ina yiɗi barkinoraade ooɗo alhajji e ooɗo hajja ɓe ngannduɗaa laaɓi e bakkaruuji haa mbayi no yummiraaɓe mumen njibinirnoo ɗumen ni. Haalooɓe Pulaar noon mbii, so ɓernde jinnaaɗo ɓuuɓi, duwaawu jaabaama. Ngol ɗoo laawol ko bammum Sammba haali. Kanko noon kam, wonaa keewɗo haala no feewi, haa teeŋti noon e dental baangal ni. Kono ngol ɗoo laawol alay sago haala, sabu ko beltiiɗo no feewi. Te ko alay sago holla yimɓe ɓe wonde ko beltiiɗo, yantude heen o duwno Abdullaahi makko e hakkunde yimɓe fof. Min nduwani maama toon de, alaa fof ko min ɗacci. Bammum Sammba jokki e haala mum. Min noddiima toon, min mbii yo Allah suure, yo Allah huure, yo Allah waɗ e ma barke, waɗa e ko paggiɗaa barke. Ko aan anndi ko njiɗanɗaa hoore ma, yo Allah waɗane. Ceerno Abubakir ina jooɗinoo e sara Sammba, ina hucciti e yummum e bammum. Hay gooto e maɓɓe innaani mo haa jooni. Hay gooto e maɓɓe wiyaani noddii mo toon walla duwaniima mo toon. Hay gooto e maɓɓe wiyaani yo Allah waɗ e makko barke, kanko e ko faggi fof. Omo heewnoo waajaade e dental baangal ni, kono ngol ɗoo laawol o haalaani hay huunde. O jooɗiima, o fadii haa ɓe ngayni haalde e duwaade, o ummii, o yehi jamaa, tawi futuru ndaari yonde, o juuloyi. O waɗi ko heewaani waɗde, so waasde waajaade e dental paatungal e diine. Oon jamma, Ceerno Abubakiri ɗaanaaki haa weeti. Omo lelii, kono omo feerti gite. O woni tan e miijaade holno jinnaaɓe makko ndonkirta duwanaade mo, kañum e ñaaganaade mo e nokkuuji ceniiɗi, baaɗi no Makka e Madiina. Omo anndi kam, kanko o meeɗaani luunndaade hay laawol gootol konngol jinnaaɓe maɓɓe, haa teeŋti noon e baam makko mo ngannduɗaa ina horsinnoo mo no feewi, sibu gila nde o arti janngoyde, ina wayno hankadi o wii ko yo baabiraaɗo foofto to bannge liggeyaaji mawni. Ko kanko tan wonnoo e wuro, wonnoo e ladde, ko adii nde Sammba ɗannotonoo. Baam makko ina faarnortonoo mo no feewi. Oon meeɗaano fewjude, meeɗaano waɗde, meeɗaani ƴettude ko tintinaani mo. Ko kamɓe njahdannoo jamaa, mbaɗdannoo wajifa e laazim fof. To bannge dewal Allah, ellee ko ɓe giƴiraaɓe ɓe ngonnoo. Kono gila Samba Maymuna ɗanni arti, Ceerno Abubakir watti yiide bammum ko yiyataano. On watti jooni hay so ina juula noddataa mo, ko on meeɗaani waɗde. Hay yummakko ina horsinnoo mo. Debbo mo resi o ko ngam yummakko. Ko on wiinoo ko alay sago resa banndum, o jaɓi, o resi banndum yummakko. Te Karjatu Beydi Sal alaa fof ko hollaani mo e caɗeele, kono omo muñi sabu yummakko. Neene makko meeɗaani diidde diidol o yawti ngol, nde wonnoo omo anndi neeniraaɗo ko huunde mawnde no feewi to bannge diine Islaam. Nelaaɗo mo jam e kisal ngoni e mum o wiyi, aljanna woni koy e les pele yummiraaɓe. Ko ɗum waɗi o yiɗaa mettinde ɓernde yummakko hay laawol gootol. Ɗum ɗo fof e waade noon, on yaha haa Makka e Madiina siftoraano mo hay hojom. Ɗum ɗo ko huunde nde o waawaa faamde. Eɓe mbaawnoo ko famɗi fof duwanaade mo mbele o maw dañ ɓinngel. Eɓe nganndi gila o resi haa jooni ma won duuɓi 10 e ko fayi o ronki dañde ɓinngel. Te eɓe poti yenaneede wonde duwaaw soyataa toon. Ko ɓuri haawnaade heen jooni fof ko yummakko natti hay haalde ko faati e dañde mo ɓiɗɗo. Gila Muhammadu Abdullahi jibinaa, yummakko way kono jejjiɗɗo wonde omo wondi e caɗeele dañde ɓinngel. Gila oon ñalawma Ceerno Abubakiri felliti nattude waade no waano so hoɗde tan hakkunde jamaa, almudɓe e gese. Kanko ne o fuɗɗiima gooŋɗinde wonde ɗum natti heewde nafoore. O felliti waɗde no Ceerno Fuuta waɗata ni, so ɗannaade dabuyaade kañum e ficcoyde. O fiɓi e ɓernde makko hankadi kasara wonta nanngude mo ɗo ko heddii heen ko. O yarata kono heewɓe e seernaaɓe hono makko njaarata ɗum. O ñalla ɗo, o waala ɗa, o daboo ɗa, o ficca ɗo, o waajoo ɗo, o wasiyoo ɗo, o rokka ɗo wirdu laawol ngol, o hisɓirina ngol ooga. Samba Maymuna suddi mo yummum yamirnoo ɗum o. Cuddungu ngu ina wayno ko kanngu ɓuri heewde doole e ngadanngu ngu. Yimɓe nootiima heen haa ɓurti. Ñamakala en kadi ummiima banngeeji fof ngari e keewal. Samba rokki, o rokki jeewo makko yo rokku, o rokki esiko debbo hono yummum jombaajo makko o yo rokku, o rokki yum makko yo rokku, o rokki debbo ceerno hono Karjatu Beydi Sal yo rokku. Ɓee ɗo fof kala e maɓɓe feriiɗo ko kanko feri ngam ko kanko woni fof. Cuddungu ngu alaa ko ngu nanndi e welde. Ñande heen yummum Samba e Karjatu Beydi Sal mbeltiima no feewi sanne. Yummum Samba dañi ko yiɗnoo so Samba addude koreeji makko. Tawde o ronkiino gila adan yo Samba res Penda Abdul Gadiri Sow. Jooni kam o dañi sago makko. Ɓii Abdul Gadiri e ɓii Fatimata Mbooƴ hono yummum cuddungel ngel fof ko gootum e makko. Kanko e Fatimata Mbooƴ njiidi yumma e baaba, ɓe njiidi Abdul Gadiri Sow yumma. Ñande yannge yummum Samba ñalli ko mallude Binta Jallo, alaa fof ko heddi. O wii tan ko oon e yummum, cikkaano wonde Samba ina resa debbo goɗɗo haa teeŋti noon kam to tawi koye koreeji makko. O tuumi wonde ɓeen ko naatannooɓe ɓiyi hoɗo hay gooto anndaa. Kono noon kala ko junngo waɗi, junngo ina waawi firtude ɗum haa laaɓa. Yummum Binta yehiino haa wii ene jaabondiri e makko, kono Binta waajii mo, haɗi mo jaabaade. On ronki muñde, o hooti galle maɓɓe, o tawi cuddungo gasaani, ɗacciri Binta e malli ɗi gasata. Ngaree mi rokka on. Hannde de ko min kewni. Yummum Samba hono Maymuna Mbooƴ ina haala ɗii ɗo konnguɗi, ina jogii dukkere kaalis, ina ñaantii haa yooɗi, ina rokka kaalis. Omo ɓoornii wutte mbasen daneejo tal, paasaaɗo haa jaɗɗi, gomaaɗo haa yooɗi. Omo muurni kaalayel sooya daneyel ngel o soodnoo Makka. Omo ɓoorni paɗe ɗe ngannduɗaa alaa fof wudumbaare e kasar meeɗɗo ɓoornaade ɗe. Omo fuuɗi haa o yooɗi, omo sacci hoore e noppi haa ɗi ngojji coy kaŋŋe. Doɓɓe mawɗe ina kaɓɓira gaaraaji, ina mbelta e hakkillaaji makko, ngam mawnude noppi makko ndonki hattande doɓɓe ɗe. Mo ɓoorni cakka kaalis danewo tal. Hay huunde kay alaa ko Maymuna Mbooc nanndi softude hannde. Karjatu Beydi Sal ene rewi caggal makko, on ina ñaanti haa faɗɗotaako. Wiyeteeɓe horɓe ɓe, kañum e safalɓe, wayluɓe, awluɓe, e ko nanndi heen, ina ndewi caggal maɓɓe, ina ndewni e maɓɓe jettooje. Seydi Mbooc, Seydi Mbooc, wallahi kooliimi e yummaani yannge ko Maymuna Mbooc. So neɗɗo dañi yo hollir, kono so neɗɗo miskiniima, tawa Allah waɗaani ɗum miskiino, o wattinto ko e miskinaagal. Kummba Gallunke ina wulla, ina haala ɗii ɗo konnguɗi. Omo woni hakkunde ñeeñɓe ɓe. Ɓeen ina mbiya mo, "Wallahi ko goonga." Kummba Gallunke noon alaa ko foti welde ɗemngal. Omo waawi haalde, omo anndi ko haalata, ɗo haalata, omo waawi yennude e mallude. Rewɓe ɓe fof ina kuli mo, ngam kanko alaa ko huli walla hersi haalde. Kala ko rewɓe ɓe cuuɗata ko kanko feññinta. Kala ko rewɓe ɓe ñohata ko kanko nantinta. Ko sehil mum Karjatu Beydi Sal no feewi, ko ɓe giƴiraaɓe kadi. Ñande heen alaa ko heddi. Mbiimi, so neɗɗo jibinaama e joote, maaydata ko e joote. Alaa ko neɗɗo waawi heen. Kummba Gallunke ka haali, huccitini e Binta Jallo mo meeɗaani weldude hay sahaa gooto, ngam oon waɗantaa mo ko yiɗi ko. Ɓeydude heen, oɗo wonaa jiɗɗo manteede no feewi hono Binta, ngati o heewaani faaro. Jibinaaɗo e joote, Kummba Gallunke ka jokki haala mum hakkunde ñeeñɓe. Foti ɗacceede tan ko e joote mum maayde heen. Mo wiyi ene ɓamta gaɗa faaɓuru tampan tan, kono ko leydi fayi. Ko ɗum ɗo kooliimi e yeeso ko yo waɗ hinere, ñitte njalta boowal, mbaasa dambaade nder. So ñitte keddiima nder hinere, wontata ko ñaw. Seydi Mbooc, Seydi Sal. Kummba Gallunke ina wullida e wullooɓe, ina haadde e haacooɓe. Omo rewi caggal rimɓe makko ɗiɗo. Kala ɗo ɓe naati, o naata, kala ɗo ɓe njalti, o yalta. Karjatu Beydi Sal e Kummba Gallunke ko ɓe sehilaaɓe gila ko ɓooyi. Ɓe ɓeydi jaggondirde no feewi ko nde Binta Jallo resa, naati galle, wonaani hitaande o dañi ko Karjatu Beydi Sal ronki dañde so ɓinngel. Karjatu Beydi Sal woni junngo ñaamo esum, hono yummum Samba. Oɗo ko denɗum yummakko, te ko kanko yamiri Ceerno Aboubacry yo res mo. Kala ko oon ina waɗa, waddata ɗum ko e Karjatu Beydi Sal. Kamɓe ɗiɗo ɓe keedi bannge, ɓe kaɓi Binta Jallo. Binta Jallo alaa jewtidiiɗo e galle he, so wonaa ɓinngel makko hono Awdi Jallo. Karjatu Beydi Sal e esum dañi sagooji mumen. Samba nawliri. O resi cukalel tokosel, mboɗoyel coy, cewɗo, njool, cuppiiɗo pastel. O wonaa bonɗo mbaadi, kono ko Binta Jallo faɗɗi mo. So Binta Jallo hoolirnooma njoorndam mum haa sikki wonde Samba nawlirtaa, juumi. Samba nawlirta haa wela. Noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ɗo kaaɗten hannde no wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on njaaraama.